Mom is my number one, I love her. Mo. Ngai ka bei nga maya, wa toh mem pa de no. Tæ am bei por em pa tæ man ngai pa tæ maya doa. Tang no mem pa na de man. You guys. Ya ka bei tæ maya doa. Come on, you guys. Be serious. Hei, chwa sdang ya ni podcast na. Dan em chwa em mut na pro mi phi na. Yom ngam ni na em mut em nin tæ yaw na. Tip, oh, ni ka tæ yaw, siat ka Sunday mari, si nang kong mari na. Yom mut ha ka community yong i na. Yom mut em gitu mut, em mut kam tæ mut u pa mut wan wadi na. Mut kam tæ mut bon wadi, wa sngi u miet pa sa. Tai mut yo mut katu sngi manda. Kam tæ mut wan, da wan dip na. Tæ mut tæ khon da mut, da mut ai sa. Mut prau di tang tæ khon yom han dip lo mut kam tæ rap sñiaw thu mut tang. Mut da slem ki por man kam tæ na. Mut si di tæ pa yom man wan tæ khon mut kam tæ mut yu thu ja yi bom na. Ku jai klam na, tæ mut yu man ka por yu ya cha tæ khon sa yu yut sa. Yu tæ khon de yut mut wan mut da wer na. Tang tu sngi mut kata nga na. Mut man yo mut kam ang mut ha ka chnong ka thaw ka, mut ka society ka yong i, community ka yong i no. Mut yo mut tu mut i chok mut kam tu na mut. Yom thok ja tu pa tu mut. Tu khon mut yut na, tu pli khon nai nang kong. Demi no. Tang mut tu pa man tip deken at i ko na. Tu mut bur o na tu khon. Thok ja bu bur bu thok ja. Tu man po lai no. Tu mut tu khon na da chrai na mut man kam tæ. Wei mut kam ang da man man i por na. Tæ mut, mem support mut yo tæ khon na ni tæ i le tæ pa la na. Mut tang mut kam tæ em i jingkata sa mut kam tu man yo mut. I chok i na. Tæ mut him chim ngam tu do ding thli yo. Ya map ki na tæ mut. Tæ pa tæ mut mem tni u tæ khon na. Tæ khon tni u pa tæ mut tar ni tæ thiaw tni u no ka jat na. Tang ka wi mut ka u kata so so nga na. Yom ka bei na, ka bei yom ka tæ ka yung. Tæ mut mut ka pliu ya rap na na, mut yo dam ki chok mut pan khlat no. Tæ mut to ka pli da at ka khmat dong no, to kam ni ni khmat na. To da ka tæ. Dat khon na mo? Tip am no, no wi to mem jok khe de tæ na. No i to tip tangwa mut kam tæ mut. Do tæ da ka tæ ki ding to na. Tæ mut hei tæ i por pang khlak na, tæ mut at boi khmat dong, sana de bang khmat ko chiliang. Tæ mut kata ka nam tu. Kap tu na ka ong sin ong wan. Hayung ase minong. Mana di wa khon wa pa yu di am tu no. Ha, buan sin, sin si, na sin si ong i sin si thau la. Buan sin tu yu ham tu i jai bru na. Sin ti lang yu wa khon wa pa da. Lar ka si. Ayor ka ila. So, la, atu la. Ha? Sa si dia sa fi. Oh, pa yu. Dah, dah. Nga, dah, dah, serious lah. Ngam tu na. Oh, mut. Kam ni ne, mut to, yom, mut, le porom mut, wa serious, mut, wa to, mut, em se tæ kata nga ne, mut, man nga katu ka sngi, mut, ho yo kam tæ ne. Mut, man kata nga, mut, tæ sñiaw, tang, mut, le, amon, mon, am ti ba ne. Tæ mut kam tæ mut sa sa hi pa ya don him ne mut u. Man u U ong lai klam ya ki mut u pynyoo ngi. Mem hok. Mut hoi kam ni la mut ngam mem hok ne. Mut ni ba ka yung ka, i kam yung kam sem ki no. Family man. Tæ mut dengan mut u lai mut lai klam lai ong mi mut kam ni mem miat u kam tem tem mi hap tæ ne. Mi hap. Tæ, yo mut da yo ngam tu i chong porom lai mut public kam tu mut ya. Mut la ni mut kam tæ mut ru nga ki kamwa ya porom ki kam tu ne. Mut to ki wuju ya jan wuju i chong ki tæ mut kam tæ mut man ya porom ki mam tu dang tanar nam ya kana. Ya porom kana ong de tu sngi kam tu lem tæ ne pun de da lai tæ ne ne. Tæ mut kam ong tæ ya klam hai bai. Oi, oi na no. Tæ mut kam tæ mut lui manda yo ngam tæ mut lui klam mi mi hap ne mut man. Ah, biang hi, biang mut hi yo. Lai klam mi mut to u phær na. Tangwa mut ka wi to da sñiaw tho mut to daw em ka jingkynnoh ya nga ne. Mut kam tæ mut daw ong mut u ro itu mut daw blim ya nga ne. Oh, wali batai star wa kam tæ amin mut mem miat mut. Mem miat wan sa. Yo mut hau kut i klam le man biang. Sa kam tæ ne mut kata ka nga ne. Cha em i klam ha. Klam, klam. Yo. Kwah ong tu man, biang hi na rap nga kata podcast ini na pha. Ong mut ong iwi da man. To ong wom hoi na. Wom hoi lam da me iwi da man yom to kata da manda hap ka mang snong ka problem sang ki ha family matters kata da hap ka nong. Tæ man, ya itu da man wom hoi na uli, ka man ong uli ak start da le. Ne pha ka tu da man habis na tu i para ki nong ma. Chiang chi sem hi na. Ha, chiang chi sem le chia, ka da chia la yom bun sen kam ki tu, bun ha kam ong at ne, yom mum yom ki pukut, bun ha chem kam ki tu na. Tangwa, ha wa kut on ki dang sa ki ha kam ong sen ong da man, ha chu tu nong yung na. Dang emlang ki ha chu tu nong yung da man, ki ha du kut ka sngit man. Dang ye ki pynpha na para ki. Ne pha yom le to no khon wa sñiawthooh. Daw sñiawthooh man daw feel guilty ne pha daw pau tom. Tæ man la man ka da man la man yom yoh sa yoh pa dam hoi strong kti. Ne pha u pa dam open he pynsan nong. Em miat ka sa. Em miat ka na tæ man itæ tæ man yong ha yung sam ki tæ tæ i ka tæ. Tæ nga wi ka news ko kwa ora wa rap sñiaw ko mi ka ka sñiaw ka ni na. Dan ter fifty page phang Bitcoin ma hol. Ha? Em yo vinin ku rit kini Bitcoin wut na, ha mi ku go. Ku sendet, her sendet go. Yo vini dap ku ha go nong, naga 100% ku go. Tan din ong man naga 100, her go 60% ngam tæ chat sa. Tæ uta wi bru man ya wun din yo vi. Invest uda bun ha, invest u Bitcoin na. Dan tere, ha. Ya bua, susai dua, her sendet ko, ta da loss nong, mut pi man invest bun ki Bitcoin da loss nong. Oh, tæ loss ya bu, ka yo, man dep susai dua hadeng arwa na ku biang ko. Hai ki kumom tene kan tene pai ti video kam tun tuna. Yung ki ti video tu wa, how to defend yourself na, tu wa, mana bang pistol tu na, le wut, wut, tu na nong. Tæ mudur di otu lan na, le, kam tu ba kata. Me, le sana, le sana, sai dah. Kam tene. Na, sor man to ma, nta ong ko pha wan masuk kha ta man. Ne ban tau ku ta akhir ta Bitcoin da no yap, susai du manda. Kan ta susai da akhir biang ko. Aku biang ko kam chu biang na. Ta man, it's no use no. Siam. Iwi la na. Iwi la na mut siam mut kam mut. Wa ina na mut. Akhir ka Bitcoin. Siam manda yap ku biang ko no. Mut na dep susai yu. Siam kam o reason na ta akhir ko. Tæ hos dang i da nya phi na man ar. Okay. Hey guys, welcome back to the Neighborhood Boyz Podcast. Kaman chu ong i phi man ka tiaw. Man ka man ki por ha kani podcast, promote di ki artist kiwa rang tme la ne kiwa kwah promotion. Dan meter, da kwah phi promotion phi kumbu DM i ha Instagram, ka link yong i bu i ha description. Text man i ha Instagram nam tara, pan shout out, ong bai i da da ko kwah shout out di. Tæ i tæ ong i, ben bai. Tæ la kwah shout out phi kumbu DM i. Nam tara i ki details yong phi, patut yong phi, snem yong phi, ka stage name yong phi. Nam tara wat check ha ka i ka le phi producer na mo, rap na mo, singer na mo. Nam tæ kam chu i tæ ba chu le man ki por, sa sang ni podcast le bai ga ka tæ. Tæ actually, ne ka sngi em ka si wi u to u plato lalu. Ta pen ba yu o na do, da yu hi da bo Instagram na da bo, ma bo, da bo ini wa da wa ka man ong ga poster ma. Da bo i ga wa ya o khuri, ta da pen ba yu o Kevin, wa o la kria. Ta wa la kria, o Kevin. Sorry ma, rap em ko nga ne. Joy nga ne. Choi no. Nga san la. Nga asia le tam choi. Biang na. Tara, u la kra o Kevin tara wan gi nga ya bun sin, bun rio phi ka. Tene da mem yok plato wan to ba ong u senda senda ne hap lai kra ba u. Ko em, ya em tema ha tu phi tæ kra ki, yok dam. Tæ u le ka mon pyndam ka podcast lem hoi na pha, mem da kwah miss ka even a single week. Tæ da khut guest ne ar ngut ki guest, wi u Mut da Panda, kam da tip phi to co-host yong i, wa da chok man co-host wa nga ha kani ka last episode wa Kevin. Tæ ne tæ da introduce i phi so Nipsey, AKA Kenny Lamare, uni ta u, ka man ong, he's my nephew, cousin yong nga ma, u sa yong nga. Dan tæ da, first time in live podcast yo introduce ki da nga. Mut da Panda la tip phi o da o da. Em kot ki tæ ma. Em ko ma. Ta yo, chwa lai khmat da yo introduce ki da nga. Tæ Mut da Panda kamwa da tip phi o, toh wa da em u ha ka Cypher yong i ka Volume 1. O ha katu toh ka debut ka yong o. Tæ o ha YouTube. Tæ actually o da bun collaboration wa nga Mut da Panda la ki sur tangwa em chem yoh ki pynmih. I kai tu i Brave and Bold ha Spotify la yoh i phi ki Brave and Bold tangwa kamwa o ngunu ni wa dep mo i pa le ngo cha ai. Yo ben ki o. Nang tera u, kam ter sa u Mut da Panda ni chi khmat la dang bun ki sur mi un, maybe ha December ni rau em ni debut song yong o, single ha ka G Vibes Records. Tæ toh chwa pynmih channel, pynmih cha ha G Vibes, so tæ mit ki bru o. Tæ, do subscribe to G Vibes if you wanna check him out on his latest release, maybe on December. Tæ, sa wi la Nipsey, Nipsey nga ya chan la check phi ki sur a bun sen yong Nipsey la tip phi o. Nipsey toh, he's one of my, kamwa no, ma ki sur da bun ma collab nga o. Neibhah ha ka EP la dap release nga o, dei collab lang i ka EP. Pyrtuit ki ni la pem check phi ka, check ka ha description, da bu i ka EP ka yong i ha Spotify yoh i phi ka. Ha YouTube la yoh hi. Nang tera Nipsey o da collaboration u la, wow, K Mike, o K Mike la dap collab su. Nang tera, wi de chwa collab su. K Mike la da wa nga. O phi, o K Mike, tæ no. Tæ no. To, dem le tera, am tera ni chi khmat la rau yoh i phi ki sur o, o la rau release sur maybe ha December hi o la rau release u ki sur yong o, sur Pnar u. Tæ o la debut sur Pnar, neibhah o em release o sur Pnar. Nai wi da em ne. Chik stang la ha nga no. Tæ kani u da release u December toh sur Pnar u, tæ toh debut yong o yong Pnar. Tæ do check him out, guys. Ka link yong o la da bun ha description. Support no as an artist. Tæ du kam ter ni, let's get on to the podcast. Chwa ba u stang ka podcast pynwi da phi sa ka ching. Em shout out ini ar mon ki artist kiwa da text i Instagram. Tæ shout out ba i ki direct. Tæ nyngkong toh, shout out to Nicholas Shylla, u wa na Amlarem, u rapper, u wa da rap tæ yong Khasi. And nang 19 snem u, so like always, make sure to do check him out. Tæ ka link yong o da bun ha description. He's a, kamwa no, he's a brand new singer, ma upcoming singer, am bam tæ. Tæ sa wi la shout out to Zu Wan Mi Papang, u nongrwai R and B wa da chong rasa ha Shillong, i snem yong o toh 27 snem u, wei ki sur yong o la, ar ba ki tu ka sngi, It Reminds Me of Us, ka Unique, Por Yong Rim. Tæ bang la bang ki sur u, tæ dang artylli ha YouTube nang da release u, tæ da stang ka kani ka journey yong o toh nadooh 2011. Tæ he really needs your support, da shout out i phi, because without you guys, em ye ku wi le, wi no one lem em ye ku semen lem em na phi bait ba. Tæ ka link yong ini ki sur da bun ya ha description, tæ please check them out, guys. Help one another, and let's get back to the podcast. Tæ my first question is, you mean, mut. Ong bait. Ma ha nga smen, even to you, numbers means nothing to us, na. When it comes to music. But then, come on now. How about ka ga Cypher, Richard, ka chok chilak ko. 1 lakh views na, chan poi ka. How do you feel about that? Mut, nadooh katu ka por, mut hadooh katni na, mut katu ka Cypher. Tæ mut, manda yoh, mut kam tu, mut, ito i por, i por wa le, mut, it's like, mut, mem u, mut, mem u poi pyrkhat, mut, hadooh, mut, u yoh views hadooh katu na. Mut nga i mut itu i por, mut kamtæ, it's like, mut, 1K, kamtæ 1K, 2K, kamtæ kom, mut, expect na. Tangwa mut, manda yoh na mut, da, na mut da poi ki lak ki views i mut ha katu i mut. Kawi toh mut man i mynsiem ka i nga na mut wow. Mut wow, mut wow lai biang ha kani ka luti na mut wow. Kawi toh mut sñiaw mut itu i por mut man chwa mut da em i por mut kiwa sñiaw mut. Mut rap mut mem ong mut wa mut wow quit na. Tang mut em tæ ka jingsñiaw duk mynsiem na. Tæ mut, manda yoh mut katu ka, manda yoh katu ka Cypher i mut. Da poi lak views mut tu mut sñiaw yoh mynsiem ma ne. Tæ mut kawi toh, mut sñiaw thoh mut toh, kawi toh mut. Maya ki paidbah ne. Mut ya wan, ya wan wa le mut. Ya kyrchan ki i mut. Even though mut, pu em biang uri ki skill i hadooh kattæ le mut. Tangwa pynyoh ka, ka mut ka jingmaya ki yong ki ne. Me ha katu ka Cypher, yi, u, na warok na. Ya me kan tup sa. Yi bang dong. Ha katu ka Cypher. Ka first tæ mut bang, wa sñiaw mut, wa best ha ka mut ka, mut ka skill ne. Mut wa sñiaw suk ha mut ka flows ka yi la mut toh, ka mic ne. Tæ wa ar tæ, kamtæ ne mut sñiaw mut man em ki bynta yong tu le sñiaw tok na mut em u bang o, yong tu le em tok u bang mut yong nga le bynta em u bang ne. Tæ mut kamtæ da mut sñiaw thoh de mut one mo best ne. Tæ mut katæ chong ki paidbah mo. U choose mut. Jajer. Amo favorite ne tu jajer mut. Mut. Tam mut na tu tok ki mai. Na du sdang la mut nga na du sdang ki mai la mut. Na du i por mut mpu em u i wam tu dang mut dang le kende om tu ha dukan ha i pynsñiaw i nga ne. To nga ki mai to man close a yong na du man chwa. Tæ mut kam tu mut, ju yang dukan na. Tæ mut ju play instrument am tu mut like freestyle kende am tu na mut le mut kam tæ mut kat u mi a ne na ja be me. Tæ mut, mut kwe mai mut sñiaw mut em ka skill u na. Mut long dei, mut long dei, dei rwai ne, dei rap na mut. Sñiaw tu em ka skill na. To me ham kai ko. Win. Ta klang klang ta me. Tæ mut. Tæ mut. Kamtæ ne mut sñiaw tu mut bru em ka skill ne. Tæ mut manda sdang mut, mut na du sdang le. Mut gi mut e wa first song pynmih tu le mut. Tu pynmih ka ka sap na itu. Tæ mut na du itu le mut sñiaw tu mut. Bang la ki sur ne. Tæ mut, ka mut ini sur itu i last than u pynmih itu i oh hapoh ne. Itu than nga bang la ki tam. Itu mut hadu da mut. Mut chwa mut om han sñiaw suk i ki sur le mut. Like mut. Mem u ong download mut ha ka playlist ne. Tæ mut ha YouTube na tæ kam tæ mut. Man manda kan man manda kwa up tæ mut play play ne. Tam mut itu chok hapoh no mari aba gi ne. Man onong kong pynsñiaw nga. Kam tu mut dang i mut putoi original ma dang duplicate kam ko kam ong compose kam tu record da gi ap kende am tu na. Tæ pyn ap nga itu no dang i pat yong o sai tæ. Mut ya na kim puam dang puam record i tæ por sa. Tæ mut, mut kam tu kor kru mut dang ke mai la mut dang compose na. Tæ mut pyn ap nga sñiaw na mut ga mut ka flow ski mut ur kong ruai gi mut best ha na. Sñiaw mut kynjot ai na. Tæ mut na du i test ne tæ mut na du i tæ la mut da sdang mut da yang ha na. Da yang ha sa ha sa mi tu sur. Tæ manda mi ka tu sngi tha nong mut excite ha na tæ mut hadu download da ki da mut playlist ha. Nga dei tu bo ringtone na sñiaw ni. Sñiaw mai. Hey, K mate, I'm a fan, man. I'm your big supporter. Skit skit ini wa. Da yoh phi ni wa dap jooh booh i da klong me nong. Ni booh i da class. The one reason for that is that kumba chi booh ñiaw da pasa. Wa da comment u, au booh da ko umpan booh i le tu sting. Tæ da chi ki khmari. Tæ em da booh i da klong sting, ta ma da sting i di. Dang sponsor mjooh nong. Tæ da booh i di da sting ne ha. To bang e ko. Bang e ko. Ya bor ba. Ina chai siap portal kan chi di ni nong sñiaw ba u chi man. Nga chukli la tom. Nga chukli am tu kya klik ni din la. Chong dukan. Chi di ni nong wiar ba dala. Wiar ba am. Ni tu mat nong ai tæ ha man. Nga ni wi ne experience yong nga. Sting ne. Chubo am tu mut man sa chuo am tu ne. Mut sñiaw mlait nong. Dan chi di sting nong. Sñiaw mlait war nong. Ngam tæ experience ne. Kam da de kan rau. Ta dan ta da. Ta next question move on to Nipsey. No, ma nga ye yo tip chiten man na ka 100 percent ye tip boy 40, 50 percent ana spah ya me. Come on boy me man, how do you came to this line of music na? Sdang me rwai. Nga. Bha nga yang ka jingwan bha kan mo. To kat ha wan me ha nga, sdang me wan ha nga. Ka mom ka wor ki blue rose mare tu yong sbro. Ta, i better ha, sdang ka wor. Ai better nga me ha na. Sdang me ka wor tu dan. Ka mom ya shok ha nong. Ta ka mom sdang persa na. Ta mom tu ma chok ruwa to. Tam chok em khuro la nong itæ yo. Oi, o tok, rwai kende wi, rwai kende wi play ya tu da. Shabang ana, o tar kot kende ngam ko wor kende gi ne. Mandar ngani he chirwa na yo shok tala. Bang harwa na. Ta kena ni ikit sket bot pom sket sini ngam to komus ke kuli meta. Kata so kuna ma. Tia jan tu mai. Ha. Yo hi ngam chwa de. Ngam jooh rwai ya. Nga o chat ba ma. Nga ka chu em le chat ba. Tam jooh ra practice chat le. Kajak kajak peit video kam tu, kam tu rukom chat ki tæ man yo idea tak tak kam tu tæ man. Em hi por wa sñiaw suk o chat tæ tem sur kam tu tæ man. Man chat ki tæ man ne wari sa. Tam jooh practice ki man itu bai jooh practice ba sa. Ong bai paya ki video, kam tu rukom chat ki tæ. Tæ sa. Tæ manda lai school la cha Shillong tæ, Mizo Modern, Nongrim Hills. Man lai school itu tæ, nga itu le jooh chat i. Tangwa, por chat kni phone i tæ pha rwai no i kai nga Teachers Day school sa. Wa em le ki. Tæ ong i no i kai nga rwai. Jooh rwai choir ra school sa. Wei le Golden Jubilee, dap school 50 snem. Tæ hi tæ manda, ni tæ manda rwai, hi tæ man, ni tæ sa sdang rwai. Sdang rwai da em ki tu ki lok Garo ro a lengut tæ ya wan ki yung a ra guitar ra i da i rwai yung sa, no? Wei sur yang Shawn Mendes bai tu por rwai da. Buat di Stitches sa. Tæ best mai sur la. Best sa. Tæ ni tæ man ong ki no i kai nga, ong ki you have to sing, no? Tæ ong ki, come on, rwai nga, sur, come on, practice, phone, tæ kne bi ka phone, no, your sur, ma practice. Wei ha ka tæ sngi, tæ performance la, no? Tæ ong ki nga, ong i ke, ong i tæ, no i kai, ong i ka phone, no, ong yo, to sur ma, yo, practice. Tæ ong ka, aha, chim dang ni ka phone, to YouTube itu, sorry, ne, no? Tæ tem tip sap de, di rwai no. Do blang lai do Chris Brown no. Ti sur Turn Up the Music. De tu de ra ga phone yang mes tæ lai sport class tæ practice git chi kynta po chi kynta am tæ. Rwai man la rwai tæ chong chit kal paj ba. Mis ki no i kai batan ngam tut tut ba. Tæ hete de man de rwai tæ de. Tæ man, ong bai ki, waro kna school ong ki man, best ha rwai min sa. Tæ nga le man hitæ first time rwai tæ no. Tæ man sa, ong boy kini boy, kini u, galat man u ya nga chi khmat sa. Opportunity yong me kata hi ba. Tæ chim no kata tæ man, sdang u rwai sa ta. Tæ kam tæ ja. Dem tæ de me na du wa sdang me rwai me ka ong sdang ka ni rang yem ki nyaw sur. Ki sur le me ya me. Yo kena phi pat ba u university ta uwi na ki artist kiwa record ha nga wa pynah record bo na du sdang du kun. Tæ rang chwa rang record da nga em hi ki suru rang record da nga la ma chwa. Tangwa, mjot tip sap u record ta u bru, kam ong sdang, he's very talented ma with songs. Ka man u pynlai ki, ka man u haiwan at ki, tu, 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 bun. Aw, atæ bo piat bo sumrit. O to, he's one of the talented guy ma, u da yo, da nga ni khmat da nga na bha, kam ong sdang nga da bun bha ki artist man, to da bun man. Da em ki artist ki record, kam ki ke mic ki, ki tæ man bun ha, tu nga ba record. Tangwa, ho, o, po, mana po, ho, o, wiar ja be na. O to wa. Ntip de ka man le na bha. Ta chna ta kwah wet ku chet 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 na kong nga he wa o le ante le ante na tangwa manda. Ap tæ man bang hina bang har wa tangwa man em ba tæ ching duna ka chik man duna am ta he ruwa mo duna ha ki. Yang ka man ong ka flavor yang ki sur. Tæ ya record o ko mo ma, ya record o ko wi ka sngi. Sena ban yo o, kam ni, kam ni, kam ni record, kam ni, kam ni, kam ni na. Dan tæ da Ila ra di ora. Ketur ka EP yong i nong, kini. Ila ra di o ong ambil record, i pynah record, da try try stil na. Tar kini u hek si record na. Mada si ap da me, me dur suk suk na la. Itu i ha gi sun kong no record, record. I ha gi. Ko pynah record time da. Start doi. I time, i time itu em ha ki EP yong i. Tæ to na kuli me ki chik chik ka experience ki yong me na du ora sdang me utut por krek ka tu ka EP KNE na. Me ha chirup krek lagi ka tangwa ka por recording mar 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 ngat. Mar ngat ko ri ka nong me yong me ngai ngai. Tæ ngam yo na. Tæ kwah kuli me ki experience ki yong me ha ka tut ka ki ni ka man yong nga experience me as an artist. Itæ no. Nga ong bai man ki style ki nong wa record tæ man wa yo man yo idea. Wa to u jo, wa ap u tæ nong rwai man chwa jo ap i o sa. Ka u Chris Brown, tam ti u bo to Chris Brown le ma. Tangwa pyrtu yong o sayer sa. Tæ no tæ man yo idea gitu gi. Yo pynbang sur. Gitu gi. Ku jai hi sa. Man ki tu ki falsetto ki bun jait ki. Tæ ni tæ man katu ka K N E le man yoh idea ruai kam oi sa. Kajak, kajak. Utu saya nga mejok sniam mo. Am jam. Kini ba Chris Brown ma. Tang kecil lah melet tam jo. Ada flow do jo. Ro jat ngam nga jat to. Win artist tu am ba Chris Brown na. Tata move on to Mut the Panda. Yan jom ngini pertuit Mut the Panda. How do you came up with the name? Yom ngam ni na na. Yom man chwa mut jo em, mut em ka bru lai relationship na. Tæ mut am tæ mut, manda lai relationship i, tæ mut i nga ka em jo ong i dei baby. Dei am tæ dei sim, dei man sim, jo ong am tæ na. Man sim. Tæ mut i nga ka mut kam tæ na mut nga la ong ka panda na na. Ka la ong ka panda na na. Kam tæ ba na. Tæ mut hadin yo mi manda break mut. Mi ya ka na tæ ka bro. Tangwa mut kam tæ mut ti bu ong mut ngi wan guru ka mut, em mut kat ni em de sa ni du kwat. Tæ mut ka wan la chisnem nga tu, trai la chisnem tam ne, ar snem ne, tæ. Tæ yom manda i mut, manda sdang na ruai mut. Manda chwa le ko cipher. Tæ yom tip ka mut ne, mut chong tu semen ne. Iti por dong mi i le cipher sa. Tæ mut, manda perkara mut i de protiktre le, mut siaw ka mut ne. Mut mem siaw man mut. Wow, em ka stage name ngam tæ no mut. Mem am mut siaw bang i pertuit ya. Tang mut siaw bang i tang mut. Ong mut haga mut. Em kwah em stage name man na. Mut ngam ong manda mut the line ka. Mut rap ya privacy ka chik pertuit na. Tæ mut nai tæ manda ye tæ mut kenmu na. Mut ong la de mut i panda nang kong. Tæ ong de la de i du i panda. Tæ mut ga mut ka tæ ka identity ka yong nga wan em. Tæ da mut i mut panda na ne. Mut i. Tæ ani tæ ong de mut panda la sniaw ka mut khrengiat ne. Sniaw ka mut khrengiat, ka mut yoh khlam ne. Mut panda na no. Tæ mut em meaning roi ne. Tæ la i mut panda ne. Tæ mandi i na mut di panda na ne. Tang ong ka pai ba muthi. Muthi panda. Tang mut di panda na ne, mut muthi panda. Mut thi. Men, Nipsey, come on, pom, Nipsey, hana nga tip ya la, yo tip lang pai ba. Nipsey de, pila tip, you know. Menchwa nga, pertui, ong bait ne, tu i sur wa ong bi, wa sdang i, man tet sur wa sdang i release. Ti better. Better, no? K N Y, no? K N Y. Tæ ni tu man mi hei. Ha, hei cha. Jing sdang nong. Hei jing sdang da. Hei jing sdang itu. Sdang K N Y change B Z Y me, no? Ha. Ni tu ta o yu hi wa jo man yo ap Chris Brown. To man fan yong nga, no? Tæ man bo no Kenny Breezy ne. Tæ ni tæ man tim no phi ki shot ne ong bi am to u bhoi bu no i am tæ. Man him no phi K O N Y B Z Y ne no. Tæ no. Amat, tæ, tu i wat sñiaw ni. Thoh phi man K N Y to Kenny. B Z Y to Breezy. Kenny Breezy. Kenny Breezy la mare. Tangwa sñiaw suk ha ki sai. Unique la, unique hai tang. Ne pha to, kamo capital letter ba na. Nipsey ne pha. Ila e gile capital letter ba to. It's a, kamo no, it's a name of the idol na, um, tæ. Ne pha, o bit ha, o from na nong. Mamam. Nang tara, itena da bu gile capital letter ba to. K N Y la, pertu jong o, B Z Y la to. I, kamo no, i fans name yong u. Breezy ne, Chris Brown. Ha, okay, fans ko ta i team Breezy no. Nam tara, how do man, kwa akli phi pen ar ma. Tæ ga trigger point ne. Ga trigger point ga hi ko decide phi ta. Ha, manam tet ne ham. Ka ki ni da khana ne wa. To ga tæ ga opportunity wa yau no. Tæ wa life wa tu ha skur. Tæ pha yau me man ga trigger point ga me wa. Wa team ta. I should get into music ne. Man ong me mut wa. Wa start man me rwai ne. Wa kra me gana kata. Tok kani tok usti yong ana. Ma, karwa, what, me asara pa ma. What is a, ma, you make songs, so what, how do you take it na, man? It's a hobby ma, it's a lifelong ma, it's a career ma? Yong nga kam ni na. Yong nga na du dang khian la na, mut kun mu nung kong to i por em 5 snem na. Itæ i por to cha ma ya yong nga. To yong, kan du dang khian mut, da em mut, da like hip hop is in my blood na. Tæ mut, nga am ap sur bun jait ya na, dang man chwa nga to ap hip hop ba. Kini rap song ba ju ap ki 50 Cent, ki Eminem, tæ mut ki Big L, Notorious Big, tæ Rick Ross, nga kam gitu ba ap na. Tæ mut, nga na du dang khian ngi ju ap ki Tupac, ki rock na. Tæ mut kam tæ na. Mut na du itæ i por mut, kam ong ma dang khian kwah ha na le. Tangwa mut mtip luti na. Tæ wei kam ong i sa u chnong Kendong no. Tæ mut mtip luti na. Kam mon le mut mtip i kam mon tæ mut u record, mju tip i kam mut u record la to em kam la studio na ne. Katæ ba se tæ i mut itæ i, tæ mut itæ i dong. Tæ mut hadien, hadien ngam tu mut kam tæ lai sal no. Tæ mut kam tæ pa ne mut ha yung practice wa rwai kan de i am tu ne mut em por por mut kam tu kup. Rwai ki sur yong i Tupac, yong i Eminem tu ko jak jak na. Tang auri ha sa yung cha mai ha sa ne. Ko mo ma ka benga, mi thnam be sa ne. Tæ mut em ki jan yung le, ki tæ ki jan yung i mut kiwa de start hi. Da start da tip ne. Tæ kam ong dang khen chao tho mut, la dwai ka dei si la mut. I tang chao bang mut. Ma be ne, boi si, boi, boi ne, am tes ne, tæ por mut. Jo ong tæ jan yung ne, ong ki. Mi ham to rwai be urim ngam tæ mi de palat be ne. Ong ki nga, mi pai ba, pai de pai ki lyrics ne. Tæ mut di u pait mi ka phone nam em da u sñiaw itu i por mut dang lai class, tæ dang lai class three, class four mi sñiaw tho English, ne ba i lai skur kasi, no? Tæ mut kam tæ ne, tæ cha mai has ne de i por, tæ mut kam tæ mut hadien 2011 ne, kam tæ is ne, 2011, 2012 ne. Ga em i por ne, ma, man chwa mut kam tu lai ke, se ni sa. Lai ke am tu ne. Tæ khut itu i por ka mom shoot phi itu i Chronicle. Tu itu sne i por lam tu man khut nga. 2015 na tu. Oh, 15 sne. Tæ itu i por ne. Na dong ni tæ khut, man khut nga itu. Oh, khut nga purut mai. Tæ ya purut mai ne lai lang ni. Oh, me la lah mari tu si video i. Oh, nice ne. Oh, kum kum kum. Tæ ha man po che tai. Aku mo yo mai, mo, aku mo ya lok tam ko mo to. Me na tu lo ku. Ya ngas ne ya u. Tæ man po che tu, tæ ong an phi ne, em ti pentang phi mut. Bin mau mut u, wai be na din ne. Oh, kan mo ka test kit. Kamu, tæ. Tang tu slem ti por. Ah, slem. Slem na. Ha, tæ, itu sne por mut sdang. Mut itu di por sdang ti mit u me, me tæ jo, i kamu ti por jo cover mi tu i sur, You Were My Everything yong Ovation. Itu i por mut sdang u tip mi ne. Tang mut mtip mit wan mi sa. Sñiaw mut di pertu ya ne. Wirik san la meri na tang mtip mit na won tæ kaman dur. Tæ itu i por u ti betok no Freddy Periat na. Tu member yong ka Ashira. Ashira na. Tu sne no, tu sne tip mi. Tæ mut nei tæ sñiaw u ti sur mo, ni we mut man Chris, man Tiger type, o, voice mut. Am tæ ne. O, mut man Tiger type, ha, voice u best ne. Tæ nei tun hadien man dei shoot i video ne. Shoot i video Chronicle tu no. Itu i por nei tu de man diem tu wan itu lap sia studio. Tæ hadien itu 1K, 1K no. Tæ hadien nei test ne de sdang ne. Sdang ya. Sdang record kan de am tu na sdang ma. Tæ. Ñu na kan mo tæ mi tu record kong dei. Mo mo de am. De bu na tau. Ah, ko mo Scars. Eh, Scars. Scars nama kelas. Scars. Nongkong. Nga me bor mi. Kamu ban itu Scars tip kat ni dang yok bam yok di game ha. Em kela ReverbNation meri, ha SoundCloud meri upload ya guys na. Tip dang yok bam yok mani tu Scars kamu ya ro. Ero rang gi bru itu me. Bo ni pa ba nam sñiaw wi ti por man tæ cha ero i bru man pra i pra se ma ka. Thap em hi ong YouTube le ti por em ma. Pu em. Pe ba upload YouTube. Itu i por pu ti be YouTube am. Ti be u pai. Ti be u nga ti be u tama nga lem yok de video mju release ti por wa. Ha SoundCloud, ha ReverbNation klan ma ti por upload. Tæ ti be sa. Tæ nga dang em agi sne lem kela playlist ha. Rap ap ki chi bad ma. Ba la kwah phi ap ong man yow upload beng ki yow. Sñiaw ki por yong ri mi. Tæ to a cha khan ru tæ. A cha khan ru tu re. 2016 la ma kla. Ti por recording le, record ho ka mixing em ma. Mem, ni le tu por recording ho ka sne. Man ro la ne ka voice na ma. Me am ba am da, me kan ho join bu i dan. Manda rap biang tiar na. Iti por i. Auto tune. Wa iti por, iti por ne. Por ne. Iti por, mem i mic kam kini dam. To i yong studio ne. Itu i mic ujuk use khalai. Dynamic, eh? Di itu tane use. Dan si na dat. Tu. Kamu dang sedang sa. Tang ka ni ka cover ka tu yo cha me ni ka home mic ne. Mem i tane. Kam tu ro bet. Kam tu ne. Vlog le, vlog le yong kat ni record sun dat. Bun kiwa em ka sound card nong, interface ka tæ. Iti por i direct ma. I direct. Direct ha ka CPU na, yom tu na den. Direct ha tu tam. Kamu bat wan rijun ha ngai sen na. Ti por ki le wo wan shan nang record ki. Oh, ti por. Oh, le em i clear ka sound wan shan nang kam ngai na. Ki ka rijun nga mi i sound card use na, i interface use na, sound card na, dan na. Oh, me sound card, sound dan. Kwah ha, oh, ti ta sound card tam not, not ang bel na, bro. Em ta tam not, am kli, oh, ta kli, oh, nga, wan ma ta sound card use, tan sa. Ta, oh, nga ne ta, plug direct na ki, tæ, me ma clear ko me than ya na. Handa nga no, nta, wa ka mon, man ti por, na ka setting yo. Na ka setting, em, au ri noise na, ko mo em noise, ta nong i. Dan na tera, man record, record tu, kulo di pro, man la Shillong, nga, urim kis, ni sen, la Shillong na. Ke yo ong, pil thoi to sound card me, tim o ne, ki tip hi ne, o la. Pil thoi o kan wi ma ne. Ki tim garap sa di kes ne. Kena ong jen nga, nga to sound card teman nga la mut ba kau mixer nama, kami tæ hana to so mura. Tæ mana ya, nga si ya na den. Mahul, mahul, ai, par, pli de par. Eh, tera. Dan tera kam test mana la thied poh tu computer store Shillong. Pan sound card i. I tu sound card wa kau tæ wa em ha poh PC da. Thied na, kau tæ wa em ha CPU na, tu dai plug kau graphics. Man ujuk i na. Em per sa dan. Ai, ni mari tu sound card, kau ni mau clear mai kau ni sound card. Pendus men sa. Clear mai tæ la thied bai, bai san spa awis na. Thied bai. Poi pendai na. Eh, clear ka da, clear da, clear na. Man rap her sikit ka sound na. Bai tu record ka sound tæ rap her. Tu sen, itu sen sedang itu mit, ami na itu da, eh. I record ki ti scars, ki siam rap clear na. Bun stet ai sur record ti por na. Bai klan da la pemit sur kan lim ye de la tu am. Bai ti por kamu, ti por nga kamu na. Mut menda ye no. Pemit sur i kamu le. Chong ke studio ar kynta le kynta de mi ma. Ti por na. Ti por am test em. E ti por ja thu i lai por na. E pha mo me than du step ho me be khlem bam cha nong pom na. Ka tæ bas na. De ti por kiat. Dang chong de na ching ching me. Studio na. Chong ni absurd ya. Tho em por por tho sur em tu ya record em tæ na. Tangwa kam tæ na, em poi che wan che wan na i ti por, em tai pynmih pai ba, i sen am tu na, paralok em tu, i sen na i ti por. Tæ mut kam tæ, em gi appreciate i, em gi um em na. Phi kam ni rwai phi sket na yung na sem ka ban na? Nga na yung na sem, kam tæ na mut. Mut i por, mut na du dang sedang record la mut. Mut kam tæ mut. Mut u ong, mut u excite ka bei, mut ka dei ten na, mut em na. Tang u ong u dau ka lem em na. Tæ mut. Ju ong nga mut ong ko, i wan wan mut le ni mut. Le dei yo, dei burom akor mut. Ham mut. Tæ mut ong ko ham le deiwa man, dei man khlem akor man yin na. Tæ mut ju ong nga tæ sa. Nga tæ. Ju sñiaw ko mo mi war wa ya. Tæ nga to. Bit sur, no? Nga bit sur. Nga re chong pok gri le nga re tem sura, le re chong ha dukan le nga re tem sura, le re em ha yung le re tem sura. Nga bon sen dei khlach kur mo mi nga wat pynheh sur mai nga man tem sur le nga re pynheh le no. Tæ, u ni kwi ni khlach kur sa nga os tæ sen re tem sur le pynheh i bait na. Pynkiam ka jak, pynkiam ka jak na. Tæ, ka ni u heh bang ba ya ruai, no? Ta, pet, no? Tæ nga man ka mummy tæ ki support i nga se, ka di ruai, mo ruai ya. Ni bha wi share le ki jo i share bagi cha WhatsApp hi nong hi lok ki le. Tu sa penjo kiwa, ka tu sa penjo ta wa support ki na. Tæ man dai rap ki. Mom is my number one, I love her. Mo. Ngai ka bei nga mia u tok mem pa de nong. Tæ. Am bei por em pa tæ man ngai pa sa mia doa. Tang no mem pa na tæ man. Ya ka bei tæ mia doa. She's the number one, am bei. Tæ klam ka bei na mo. Nga ka wi na. Tæ man yang jak mo. Tæ man kwah ong i phi le man paidbah, tæ mo pynsñiaw sih phi ka bei phi, tæ pynkmen, tæ pynkhai, pynhun yow kwah ka bei phi. Ni ba man na du phi ka bei tæ man jingim le mpoi chon chon sa. Tæ ma. Yom kam din na, mut ka rukom hi mut lai, mut u im hi pyrthai na. Mut, lada man mut ka wi toh, mut kawa ju yoh jingsneng ya, mana ju hikai ka bei pun ngai por dang em ka bei pun na. Ka wi ong ka mut, lada man, mut la man brum kam mon kam mon na ma. Mut, lada da kai mi kat won kat won la na. Ka wi ju ong ka nga mut. La jia da kai mi kat won kat won da kai mi la ka wi toh kan mu ham lan det ka ka bei na. Mut ham lan det ka ka bei pa mut nei bha. Mut ki mi dang khian mi por dang kha ki mi. Tang khim nang dam. Tang kula pelum nang na. Tangwa, iwan mon manda ki perkhat kita ri bo de tengkhan. Pynkelat ki mi, no? Perkhat mi kam kita. Bo de tengkhan, mi punang korek tu i por, no? Perkhat ki bo de tengkhan, no? It ki mi ja, i but ki mi, no? Tæ mut perkhat mi katæ chwa le. Tæ toh mut, de toh perkhat mi, kat tu sacrifice ka bei nga na. Mut kat tu sacrifice ka bei. Perkhat mi yoh pa la, no? Mi yoh chke u mi tæ ne dang khian. Kam ong hadu da dam, hadu u dam ngam tæ chi digi 15, 14, mut kam tæ 12 snem sdrong ne dang yoh chke mi na. Tæ perkhat mi kat tæ la mut sacrifice bagi na. I tu mtoh dam wa mut, mtoh wa yoh luti ki daw yoh chke ki mi manda hem na. Ni ba ki tu i por ki mtip ki dam mut kam mon man mi na. Tang kat tæ la mut sacrifice bagi na. Tæ mut ka wi mut. Manda hem da mut. Chwa mut, chwa u disobey na. Tæ mut, da toh perkhat chwa mi mut. Na du i por wa kha ka bei mi na. Perkhat mkhandi bnai mtoh u suk tæ ne. Kha disobey ka ka bei tæ man, hap perkhat arsen. Ni, mem cham cham bi ya phi nga ha nga cham mas men na. Mudur mutu ong ka bei ma. Le am tæ na. Yang chwa nam tæ tæ kam na. Ong nong bud kam dam chi chong na nong. Ne am chong dam. Nga tæ mas men experience nga ka tæ nong dur. I am ni wetep le. Ka thale podcast so. Phone ka bei nga. Le pnyum tem, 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 ka ligi na. Am ka nyong i sa. Tæ nong bud kam ya chi ben na. Chi chong nong. Ne tæ le chong. Tæ ba cha bin na. Ta ka bei pha na nong. Tæ ba cha bin le. Mi osra sun, hap blai dam. Mana lai man chi chi ta mama yo ngai itu man kata ka experience nga man. Manda tam sna nyo ong ka bei nong. Nga sa man peace am. Chem nga ta ka peace na. Ne pha kam ong snong dan. Pli ka bei nong wa. Kam ong snong na do. Na do na kpo. Adu em chi pyrthai la man. Wa ka bei wa pa he tam nga yo mi bun sin la ong ka bei na to. Pa da o. Pynbiang, pa pynbiang ti i ka bei u peit i ne. I khon ro ante tæ nong. I than kam ong snong i, ong ma wa yo i ne ma, wa du i ne ma. Ani tæ pynle sai klam. I em bha i tam ne bha. I dang kha ka bei i. Ngam tip ma ya me chwa ngam tip bha ma. Kam nga o kini tæ man i dang am bha i da. Dang kha ka bei i, ha yung ka bei rat na ma. Tæ man ka tet ma, man duk khon ne. Tæ pyrkhat ya kitu ki bru yom. Nga ni u tep chok pet bha ne, man yom em kini ki bru. Kiwa, man yok kurim, man tu yok khon pli ka bei hap lai krek ka. Bun ne am itu. Ne bha yom em ten, em ki serang man ong ba ma grab tep kor yom. Manda dep ki am tu da e ki ne. E khon swet ki u serang da. E khon swet ki a tu, tu ki khon ne. Ka tu ka bei ka hap di kreh ka dam yow yoh ka pun imi ti ki khon. Yow yoh cha ki pam me. Tæ man kam ki tu pat tæ man ki tu to hurt ha ka ne bha. Yow mi ka kynthai ka sien yoh khon ka nong ma yoh to ka within one to two years tæ man ka to yoh ka chong ma ne. Bha ka tæ to yow yoh ka pat i khon ka ne. Tang ba man kam tun pia tæ man nga ni cho yo to i tu ka ni em kreh tæ nong. Ka cho yo ne. Tæ man hurt ha ka ne bha i le to. Pli tu poi ha yung. Se ki khon ki ti ki hap pat ki. Tæ ko mong ka la kriah ni u dep i kalam hini o le ko ba yu. O mu tu ang chen u e o. Ti wara to o pen biang man. Pen biang ga ki khon ni ne. Bha kin perkat ki first thing first perkat ki to. Ko future de o me to. Bha kam o me nem tip ki yu cha yo man man ni nong. But they do all they can na. Everything they can nong. Yow man perfect mi na. Yow im mi, yow ye mi ki, yow man success mi nong. Ha ka life mi. Ka men ha ki na. Bha i ki khon im ye ki su bei pa de pesa tam. Ngen lam ngen mo ita. I ki khon tim de yu su burom akor. Tæ re ni. Burom akor wa jing maya. Ai, maya. Tæ re ni, ne bha yom la ong mi ban ma ha chon mi, i su ngai psa, mi hap na, mi hi la. Mi hi la, mi hap hi la, mi hap hi. Perkhat ne. U ong mi fung poisa ne. Ki bru kat ni mut sñiaw kordor ka poisa ne. Tang ka wi, no? Me ka mu ai. Itu wa le mut mong do ka bei me urok ki bru wa le bahai me ong ni ne. Mut gitu wa jo le bahai me kawa jo sacrifice ni. Ya lade mut ne bha yow hoi no. Tæ mut lane kam, mut kam kiten na mut. Ku dok yap mut ne bynta yow bha yow miat mi. Tæ mi perkhat mi de ka kot lui e mi ki. Ka poisa hai ni ta ong ne ko. Ka kot e ta ne. Ka paper ne. Lui e mi ki de ka paper expect mi yow su mi tai wa le ki. Mi hap, no? Mi hap. Tæ daw na, ko poisa, ko poisa. Ka da le ka mi ko su kliang i mia na. Mi ko, mi ko. Mia tæ ko dor tam yom. Le ong i phi su kliang ya ko be pa teman. Kong em ka to. Respect. Em teri burom i akor. Tæ mia. Man lem yin phi ra ya ka tæ ka, kaman ong ya ka tæ ka nam ya yung ha sem de wa kai tur kom tholat ko wi na. Tholat e wi wa man merit manda success la man. Bru ki ben, ki bru yong bon ha ki bru na kiwa chos nya pa na i la man ki ben keno. Khon ngam tæ. Ya rok ki khon de dim yo ki khon yong ki na. Ya rok ki khon de tam. Manda ong mam tæ na. Ben ki khon ki wi. Kene ktin mi jang na. Kat ni no. Nga da pait ya na mut kani ka mut pait ya so lai so wan na. Juk ap bahar kom sneng khon no. Kani lelem tu. Nok lem. Manda pait ha ne. Mut, mpu em mut. Mut. Ta skim ne. Miem sungai ni ko no. Ko ra. Klam de ni. Bun ka bynta hap a yu he ni. Bun ka bynta hap yu wa. Yang ni no. Sa ai wa klam pergi klam skim ni la. Oh, hai ko ri kita le. Lem a la wit tu ko ni no. Hap mo ngai kam tu nai sa a mo ya a me plak ngai dem. Ya, ta. Ni oro. Tæ mut kam ni na. Ta yang to stang sien ta. Mut manda pait kat ni na, mut rukom man perthai kat ni na. Mut man itæ rukom manda pait am saulai wan hui kam tu no. Mut mem ong mut wa man urok na. Mem ong sa wa man urok mut kiwa ki bai ki pa ni ki guardian ki yong mi na. Ki guardian kiwa mut kiwa gat ki won ki ri sumar ki won na. Mem ong man urok na tangwa manda pait kat ni nong kamwa na ka 100% to 30% da man kam ni na. Kat ni man sneng khon. Chenong gendong de mun pu em yo re man ne tangwa chasor no. Man de sneng khon. Kat ni lani sneng dia sneng yim ne. Sneng dia sneng yi ki bru no. Mong de ki mi, mong de ki mpure de ki mi mut na men le chim ki na ka, na ki Bible verse lani na ka jingsneng tymmen yong ka mut yong ka rilum Jaintia, na ka rilum Khasiam. So, mrap chim de ki bru kam tæ ne, na ki, kini ki 30% to manam. Man de sneng yi, sneng khon, sneng dia, sneng payu no. Mi le, mi kam ni daw man, mi kam ta khon ka tai. Compare ki. Daw man kam khon ka tai. Pai che tai ki da ja burom. Kam tæ ta na sneng khon. Tæ mut la da pen yo, la da sneng man ki mut yo man burom le. Pait u khon ka tai. Yom, little little het ka riu. Me, pait, tang kre kim pu em na. Kam tæ lam. Sneng khon. Ta, he, ta, he, ta. Mem ong man buro mut, tangwa ki woman ki sñiaw thoh ki na. Tæ, ki sñiaw thoh ki mut em ka ngu ching, mem ka ma nga, mem hok ya u batai ki. Tæ mut katæ ne, tangwa kam tæ mut, kam ong phi 30% na ka 100%. Yom kam ha ka, kam tæ che i ne. Yom kam ha ka film ki chi yung na, da pynmih ka tæ to. Yong ki chi yung na. Ko mo ka i ka tu ka film, ko tu ka episode ki. Lama kla, lama kla ka detective on this ne. Aha, ka tu de ka detective on this than ko tak tæ nam. Tu ka, yes, tu ka kong Wina mo. Wina mo. Kong Wina. Pun khon. Tu ong ka. Tu pun khon ka ta dai tu khon. Khon kong i ha, kong pertama. Khon kong pertama ne tu. Lah, tes, ne? Ya, ka ne chi yung la mo. Ne ba yom ila ong anong. Wata bun sin i hai krakot la tam. Pli pa, rupat khon kata da. Start tip. Tæ nga le la chem ne, tæ. Ya suk sang krakot ko. Ya suk sang mana ya sot na na. Rupat kata kaya na ko. Chayo i sa de na pa ko. Kam tæ pa be ne? Tha ko na. Tæ kam tæ be. Kata mana to ka, kata to ka man ong ka chinglong hi. Ki man bei yong itæ. Ka tu ka natural, da man natural ka tæ ne. Natural, natural. Sa i sa ni na. Tæ man pa in chubu da hem kam ni ne. Chubu mi kam ni kre mala kre mut kre company khian am tu no. Tæ kre agent, kre yim na. Kam tu kre no. Chubu kita ki ba, em wi ni ki batchmate yong mi na. Wi ni ki batchmate yong mi yok kre ma. Chubu yok kre, dei kam peon tang yong government am tu na. Tæ chubu mi o 20 hajar ka tulop no. Tang o yok yong mi 25 hajar chi bnai pynmih na. Tang o to o yok yong government mut dem sñiaw thoh ki mut daw yok ba wa ka tai no. Tang mut ong ki mi tam. Pa u tai ustad. Pa u tai ustad, o di yok kre sorkar. Ustad, na. Ustad la pura na. Pa u tai ustad. Ya, chik ma. Hello. Hoi. Oh, da dep ka phi ba yang atæ ang podcast yang chik ma. Li hayu pha e ka phi katet ang shoot podcast li janda phi. Ta, ta, phi rami phi podcast le, phi pa jan. Ta. Phi open with i. Ta, ta, Pushpa one and all ma pait ba, ba phi. Ta. One and all cool, ba phi chan. Ta. Tæ, ket thap Korea ni podcast yo. Kwa o kli jingkli phi sei phi man. About yo inspiration na, yo kre la chau ni bzin kong. Me ha ka music ong me, you're a big fan of Chris Brown. Tangwa mana po her wa me ne ye chim inspiration o Chris Brown namo, Zayn namo, ong me ne u Shawn Mendes namo, Sia namo. Tæ, tæ Chris Brown ni. Main. Main de Chris Brown ni sa. Then what's your favorite album from Chris Brown? Favorite album de katu ka Before the Party le. Best ka. Na tu Before the Party sa man bon bha i suru sñiaw suba. Tu Heartbreak on a Full Moon le. Bang. Tu le bang hi. Nga la mo bait ba. Nga la mo bait ba, I think. Nga ne ka favorite album ko yong Chris Brown no, to Exclusive am. Tu yong ri mu ne. Tu hun de hun ko da na. Poi tu, poi Fortune, itu ko Fame. Ko Fame la bak ga to le to story na. To tu story, true story ko no. Main sket, ya main sket ko tip sam, who's your inspiration when it comes to music? Nga, kam din na, na mut, na do, mut kam tæ jo ap a kini, mut nga na do kam ong i main ni, mut na do dang khian da ap hip hop ba, ya na. Tæ mut hadien ngam tu mut, manda por da em ngam tæ mut 12, 13 ne ngam tu na. Yom na do tæ ki por, em i por mut wa ngam tu mut. Mut nga ap sur kut jaya na. Naduk, mut, naduk dap kita irta. Mut ap kini mi, juk ap metal kini rock, mut ki classic rock ki, em tu na, mut. Kut jaya ki sur ap kini ki pop ki jazz ki blues la na. Tæ mut nga haduk usdang kani mut ka, mut usdang kamu rappers tæ. Mut, em ong mut wa, em wa chi, wa inspire ngan le mut. Tangwa mut. Kamtæ mut em chi mut duk no wi na. Mut, manda pai, nga manda pai mut kini ki rappers mut, mut ka wi to. Yow suk mut rukom man, rukom, sñiaw suk i ka sur, rukom rwai, rukom rap, rukom i kine. Tæ mut man ngam tæ mut nga le kwah mut man ngam tu na mut tangwa, mut mem ong inspire nga mut, wow le, kam le at kine. Mut nga mut le da ka yong nga, ine. Nga ka tæ na. Ni ka podcast with no preparation ne bha. Da prepare i pat pynjop e phi de hok. This is what we prepare. Kani prepare to yow. Yow plato lulu. Tangwa, em wan mo. Ne bha, mo chi, ma ong nudu ni, mo ta om laju. Ta bo da yow kup guest di wi. Tangwa, before we start the podcast, ha ne chi 11 chi, mo pha chi, mo 11 chi, mo text mo. 11 ro. Oh, ta om laj na ta. I 12 chi tang ka podcast. Ta na rem tip de la, mon mon la. Ka sa da da tna ra, ta da tna tip sap de ta. Wut khut do kini, ne ha, chen jung i tæ wi la, oi. I la jong sap ai, ha, ko ai sap ai la. Tæ do ante de ba, thank you so much for watching. And then keep on sharing and subscribing to our channel. Tæ support ni, support ki artist ko shout out i la. Tæ support ki kini pen arngut la. Stream ka EP ko yong nga, yong u Nipsey ha ka Spotify ne YouTube ra bu i ka link. Tæ kaman ong nga tæ se wi naman, get ready for Mut the Panda. Thank you so much. Peace. Peace, guys. Yeah.